Are, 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 are. Au di pa. Sara, bos, ya. Cara tahu, Bro. Tahu deh ni, latihannya. Entah. Latihan. Kalau lu bontel ari ya. Kalau perlu kendolir, ya, itu jangan dulu. Udah, udah, no. Opo?